19 anyadas. Tres, soi naixida de Quezon City. Cuatro, tiengo dos chirmanas. Cinco, soi fendo estudios en la Universidat de Santo Tomás. Seis, actualment soi estudiando Bachelor of Arts, major in Behavioral Science. Siet, a mía materia favorita ye matematicas. Ueito, o treballo d'os míos suenios ye estar avogau. Nueu, me fa goyo de viachar, estar con los míos amigos, chugar, escuitar musica y navegando en monte. 10, o nuestro profesor d'espanyol ye o doctor Marco Antonio Joven Romero. Uno, me clamo Micaela Marie P. Asuncion. Dos, tiengo 19 anyadas. Tres, soi naixida de Manila. Cuatro, tiengo un chirmán. Cinco, soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás. Seis, o mío curso ye Ciencias de Comportamiento. Siet, a mía materia favorita ye a psicolochía industrial. Ueito, sonio con convertir-me en psicologa en o futuro. Nueu, me fa goyo de minchar, adormir y veyer Netflix. 10, o nuestro profesor d'espanyol ye profesor Marco Joven Romero. Una, me clamo Antonio José Figueroa. Dos, tiengo 20 anyadas. Tres, soi naixida de Ilagan. Cuatro, tiengo dos chirmans. Cinco, soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás. Seis, mi curso ye Ciencias Comportamiento. Siet, a mío materia favorita ye espanyol. Ueito, quiero estar piloto. Nueu, os míos pasatiempos son veyer cintas, chugar chuegos y adormir. 10, nuestro profesor d'espanyol ye doctor Marco Antonio Romero. Un, me clamo Aima Jermaine Calianta Ancheta. Dos, tiengo 18 anyadas. Tres, soi naixida de Manila, Philippines. Cuatro, tiengo un chirmán. Cinco, soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás. Seis, a o present soi prenendo un curso de Ciencias d'o Comportamiento, Behavioral Science, pa la universidat. Siet, a mía materia favorita ye a escritura academica, academic writing. Ueito, quiero estar un doctor. Nueu, me fa goyo d'ascuitar musica y veyer cintas. 10, o nuestro profesor d'espanyol ye o doctor Marco Antonio Joven Romero. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.